जय धर्मे। बहुत ही दव ले कि इन्ना नम्है आदिवासीरिन, कुँड़ुख़ारिन, धर्म की डहरे, प्रेम की डहरे, शांति की डहरे, सुख की डहरे एदआ लगदम सरना एड़पा गही अगुवाई नू। इन्ना सरना एड़पा गही अगुवाई नू लुपुंगा, चान्हो, राँची की धरती नू शक्ति झंडा, करम मूली की शक्ति झंडा और धर्मेस गही चाला आयो गही शक्ति झंडा चाली नू इज्जा लगी। चाली नू इज्जकन ती पता चलरी कि नाम आदिवासी कुँड़ुख़त सरना वाला हिकदत, पक्का का पक्का नमा गे पता चलरी काली। महले अलग-अलग झंडा इजतानर, आधा इजता, मल इजतानर, तो पता मल चलरी कि नाम सरना वाला हिकदत, का हिंदू हिकदत, का मिशन हिकदत, का एन्दरा हिकदत। इन्ना गे नमा गे पहचान की भी जरूरत रई। से ले धर्म करम नन्ते हुए होरमा आदिवासी कुँड़ुख़ भइयोर इन्ना सरना झंडा अपन चाली चाली नू इजता और प्रेम से रअना गही चिहुट नना। इन्ना लुपुंगा पद्दा गही धरती नू ई धरम आयो गर एड़पा नू दुख और तकलीफ समस्या तरह तरह की उपाय नंजर अन्नु हूँ ठीक मल मंजा। इवंदा तक नन्ता चिच्चर की मिलरार कि ये दुख तकलीफ तर कोटी मना गे 50 से 60 हजार रुपया भी गया बास नन्ता के चिच्चर अन्नु हूँ ठीक मल मंजा। और भी बहुत सारे उपाय नंजर तो भी ठीक मल मंजा। इन्ना ईर गही सरना एड़पा नू विश्वास मंजा, बरचर और इन्ना सरना एड़पा गही अगुवाई नू झंडा गड़ी मना लगी। और ई झंडा गड़ी ती सचमुच एन आशा और भरोसा नन्दन और हुरमी सन सुख, शांति और समृद्धि, उन्नति, तरक्की और प्रेम बसा लगी तो ईर गही एड़पा नू हूँ मनो। इन्ना ई धरम आयो रई, इदी गही एड़पा नू हूँ सरना झंडा इज्जा और ईर गही परिवार नू एकासे सुधार मंजा, अदिन परिचय चिअर की। जय धर्म। जय धर्म। हमर नाम रिया उराँव हिके। हमनी कर घर में भी बहुत दुख तकलीफ रहला तो सरना झंडा हमिन भी गड़वाली। अभी हमिन के बहुत अच्छा लगोला और अच्छा से पूजा पाठ भी करीला। और आइज लुपुंगा गाँव में फिर एक ठो झंडा गड़ाए लगल हो, हमिन के अच्छा लगत हो। तो ई पद्दा नू एम कम से कम 10-12 ठो झंडा गड़ी नंजकम, होरमर गही एड़पा नू सुख, शांति और समृद्धि ख़क्खरा लगी रई। इसन सरना एड़पन ता आयो गर हूँ बरचकनर, पिंकी आयो रई, अंगनी उराँव रई और कुंवारी उराँव रई, बाबा कार्तिक उराँव रअनर, ईर गही गणेशपुर पद्दा इसन सटरकम रई, ईर हूँ इन्ना, मतलब, ख़ेस्स ख़ोयना गुट्ठिन अम्बर की बरचकनर। तो एन बआ बेद्दोन कि नीन तेंगा अंगनी मइय्याँ, निंगा गे एकासे लग्गा लगी, निंग्है एड़पा नू इन्ना चाला आयो खुद कुद्दा लगी टुगुर टुगुर और झंडा हूँ इजतारकी रई, तो निंगा गे एकासे लग्गा लगी और एरा बरनर गुट्ठी का मला, अदिन तेंगा। तो एंग्है नामे हिके अंगनी उराँव, एंग्है पद्दा हिके गणेशपुर, तो चाला आयो एंग्है पद्दा नू रई गणेशपुर नू। इदी गही एड़पा नू बरचकी रई, बआ बल्ला लगी, तेंगा बल्ला लगी रई, तो बरके एरा गणेशपुर पद्दा नू। आ कार्तिक उराँव निंग्है नंबर तेंगा चिआ, ताकि जरूरत पड़रो तो एरा बरओर। एंग्है नंबर रई 7482062915। हाँ, तो ई नंबर नू संपर्क ननके और नेका गे चाला आयो गही कुद्दनन झंडन एरना रई आर एरा गे बरके। एम अक्कुन होरमा मिलजुल के इन्ना धरम आयो जोरी ईर गही एड़पा नू अक्कुन एम प्रार्थना ननोम, अउर धरम बाबा सरा असन गोबरधन उराँव ईर गही एड़पा चाली नू अक्कुन झंडा इजा लगी रई, तो इजना ती पहले अक्कुन दव प्रेम भाव से एम होरमा मिलजुल के हँसी खुशी प्रार्थना ननोम। जय चाला आयो। जय चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। एम, एम, लुपुंगा, लुपुंगा, पद्दा गही, पद्दा गही, धरती नू, धरती नू, हँसी खुशी, हँसी खुशी, प्रेम भाव से, प्रेम भाव से, शक्ति झंडा, शक्ति झंडा, इजता लगदम, इजता लगदम, ईर गही एड़पा नू, ईर गही एड़पा नू, परिवार नू, परिवार नू, जो भी दुख तकलीफ रई, जो भी दुख तकलीफ रई, होरमिन, होरमिन, तरकोटी, तरकोटी, ननके, ननके। इन्ना दुख और तकलीफ से परेशान आलर तरह तरह के उपाय नन्नर और उपाय मल मंजका के बाद नू नन्ना धरम तर चेल कानर, असन चंगाई सभा चलाबा चलाबार की गया बासन अंता नन्ता की नम्है आलारिन एड़ो बेड़ो ननर की तहस नहस ननर चिनर। दागे होरमत मिलरोत जुलरोत और जितना भी हो सके अपन धर्मन बचबो, जितना भी निंगा से संभव मनी, जो भी संभव मनी, अत्तु नना। अगर निमा गे सचमुच लग्गी तो नीम थोड़ा बहुत एमन मानसिक स्थिति मजबूत नना गे या एमन प्रेरणा चिआ गे कमेंट्स नना सकदर और बआ सकदर कि चितरंजन उराँव सचमुच नीन दव नलख नना लगदय बआर की इवंदा भी लिखोर तो बहुत ही ज्यादा ऊर्जा ख़क्खरी। तक जय चाला आयो। जय चाला आयो। हे धरती आयो, हे धरती आयो। हे धरती आयो, हे धरती आयो। लुपुंगा पद्दा गही धरती नू। लुपुंगा पद्दा गही धरती नू। एम होरमम। एम होरमम। चाली नू। चाली नू। गोबरधन बाबस गही। गोबरधन बाबस गही। चाली नू। चाली नू। शक्ति झंडन। शक्ति झंडन। इजता लगदम। इजता लगदम। हे धरती आयो। हे धरती आयो। ईर गही एड़पा परिवार नू। ईर गही एड़पा परिवार नू। सुख चिके। सुख चिके। शांति चिके। शांति चिके। प्रेम भरा जीवन। प्रेम भरा जीवन। व्यतीत नना गे। व्यतीत नना गे। आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। जय धरती आयो। जय धरती आयो। जय चाला। जय चाला। दोनों ख़ेक्खन। दोनों ख़ेक्खन। दसों उंगली। दसों उंगली। जोड़ार की एम। जोड़ार की एम। प्रार्थना लकरादम। प्रार्थना लकरादम। एम्है। एम्है। प्रार्थना। प्रार्थना। पत्तर की और। पत्तर की और। एम्है जिया कयंता। एम्है जिया कयंता। रोग दुखन तरकुटी ननके। रोग दुखन तरकुटी ननके। और गोबरधन बाबस गही। गोबरधन बाबस गही। एड़पा परिवार ता। एड़पा परिवार ता। होरमर गे। होरमर गे। उल्ला माख़ा। उल्ला माख़ा। झंडन ती। झंडन ती। एख़ ननके। एख़ ननके। सहाय ननके। जय चाला। जय चाला। धरती पूजन लकरादम, एकासे धरती पूजा मनी सखुआ था कने अदिन एदा बेद्दोन। और इन्ना ई धरती पूजन ती चाला आयो बहुत खुश मनी, नम्है धरती आयो खुश मनी और धरती ती सुख, शांति, समृद्धि, उन्नति और इसन जो चाली नू आद शक्तिशाली मनी काली। आसपास शैतान दुश्मन गही या नेखा तंतर मंतर गुनी करगुनी बिड़ा गुट्ठी एन्दरा हूँ फिर बस मल चलरई। से एड़पन ता आलर सुख ही अनुभव नना हेलरनर और सुख शांति मना हेलरई। जय चाला आयो। जय चाला आयो। हे अनायादी, हे धरती आयो। हे अनायादी, हे धरती आयो। हे धरती आयो, ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। हे धरती आयो, ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। पत्तर के चाला आयो, चाला आयो। पत्तर के चाला आयो, चाला आयो। चाली दिम चाला गही शक्ति चिके धरती आयो। चाला गही चाली नू शक्ति चिके धरती आयो। आम चिआ लगदम। आम चिआ लगदम। हे धरती आयो, आम चिआ लगदम। हे धरती आयो, आम चिआ लगदम। आम चिआ लगदम। आम चाला झंडा। चल बरचा चल, ले बरचा नम्है चाली नू सरना झंडा।